Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg, mus tib tsuas sawv daws nej tsoom caum kuv hais xov xwm thiab yom. Hnub no kuv kuj yog los hais xov xwm hais txog ntawm tus kab mob Covid-19, yuav los hais txog pab dees laj laj hais tias tus kab mob no tab tom pauv lub ntiaj teb no, tab tom pauv khuam xam phas, pauv txoj kev sib nkag siab zoo ntawm lub teb chaws rau ib lub teb chaws, tab tom pauv ib haiv neeg rau ib haiv neeg. Yog li ntawd, yuav zoo li cas no, tom qab tus kab mob Covid-19 no tau tag mus lawm, lub ntiaj teb no yuav los pauv li cas, yog li ntawd peb mus saib tau. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tom qab thaum tus kab mob Covid-19 no tau tag mus lawm, peb lub ntiaj teb yuav hloov pauv ntau heev, tsis hais dab xeb thab kis li yog dab thu laj kis, kam kev yuav nqis peev rau txhua txhua lub teb chaws yom. Xws li peb lub teb chaws Nplog no kuj muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas mus nyob rau txawv teb chaws li os, mus ua zog rau lwm lub teb chaws coob coob yom. Xws li yog tias hnub tus kab mob Covid-19 no dhau mus ua ib tug kab mob super virus lawm, yuav ua li cas? Yog thaum ntawd, thaum zoo li ntawd lawm, cov ua rau peb cov neeg yuav rov qab, coob coob yuav rov qab los nkag rau peb lub teb chaws. Yog li ntawd cov uas nyob tim Amelikas los kuj coob coob heev yuav rov qab los rau peb lub teb chaws Nplog no. Yog li ntawd, tam sim no lub teb chaws Amelikas tau los pab kab pha va xu xwm nyob rau ntawm lub lav California yom. Xws li tau muaj tib neeg tuag coob coob heev na, tam sim no haiv neeg Amelikas lawv tab tom kis tus kab mob no coob coob heev yom, thiab tau tuag coob heev lawm. Yog li ntawd kuv yuav los hais txog qhov pab dees tseem ceeb uas nyob rau lub teb chaws Amelikas no. Ntawm lub teb chaws Amelikas no yuav muab faib ua ob pawg neeg na, ib pawg neeg yog pawg neeg muaj nyiaj hli noj, muaj xu va di kas noj, muaj nyiaj xeem ua qhab noj, muaj nyiaj noj ntawm lav thas npas na, ho ib pawg neeg yog pawg neeg uas txom nyem tsis muaj nyiaj noj, khwv hnub dhau hnub, khwv hmo dhau hmo, khwv ib hnub coj los noj hmo, khwv ib hmo coj los noj hnub xwb na. Yog li ntawd ntawm pawg neeg uas yog hais pawg neeg txom nyem uas tsis muaj xu va di kas, pa kas thas xu kha phaj ntawd yog ua rau cov neeg no thaum tau kis tus kab mob ve las khos los nag lawm, ua rau lawv mus rau ntawm pha neej xav tha la na xu los mus rau tom tsev hoob moos, yuav tsev hoob moos yuav tsis txais cov neeg no coj los kho vim tias lawv tsis muaj daim ntawv pa kas xu kha phaj. Thiab nej nkag siab cov uas nyob rau sab teb chaws Amelikas los yog nyob rau txhua txhua lub teb chaws, thaum nej mus kuaj nej mam yeej sau ib daim check rau nej na, hais tias nej kuaj tus mob, tus mob no, thiab lub teb chaws Amelikas nej mus kuaj lawm nej yuav tsum tau pub nyiaj. Yog li cov neeg tsis muaj pa kas xas khos thiab cov neeg tsis muaj pa kas xu kha phaj no mus kuaj, ces nej mam yuav tsis txais, ces yuav ua rau neeg Amelikas tuag coob coob, ib pab dees nyob rau qhov no yuav muab hais tias yuav tuag pes khwm pes khwm pes khwm mus na. Ho los rau lub teb chaws Suav yom, tam sim no oo kas a na mais loj tau nqes los kuaj kam rau lub teb chaws Suav tias lub teb chaws Suav no nws muaj vib thib los yog nws muaj txoj hau kev yuav los tiv thaiv tus kab mob no li cas. Thiab oo kas a na mais loj tau los hais thiab tau los tshaj tawm ntawm xov xwm tias lub teb chaws Suav no nws tau muaj vib thib poob kas los muaj vib thib tiv thaiv tus kab mob no pes pes raws khab toos khab toos khab toos khab toos los yog ib tshooj zuj zus ib tshooj zuj zus, vib thib kev qhais no yom, ua rau haiv neeg Suav cov uas kis tus kab mob no los tsawg zuj zus thiab haiv neeg Suav cov uas tuag rau tus kab mob no los tsawg zuj zus, ho muaj cov neeg uas kho zoo rau tus kab mob no los ntau zuj zus nce tuaj yom. Ces yuav los nkag pab dees kiag hais tias tom qab tus kab mob ve las khos los nag no tau tag mus lawm no na yom, lub ntiaj teb no yuav hloov pauv ua li cas, tsis hais dab kas khab laj vas pab thej yom, kas khab laj vas pab thej no ua rau txhua txhua lub teb chaws no tsis xoom cai lub teb chaws tod tsis xoom cai teb chaws tod los vim tias tam sim no lawv tseem tab tom ua kom lawv pawg neeg dim ntawm tus kab mob no kom txhob muaj kev, cov neeg txhob muaj kam tiv toj tus kab mob no ntxiv lawm. Yog li ntawd thaum tus kab mob no tau tag mus lawm, dab kas npaum li kas kas thoo thiau los yuav nce zuj zus nce zuj zus nce zuj zus na, kas npaum li kas kas thoo thiau no yom, los yog kuv xav kas kas thoo thiau no nws tsuas yog yuav muaj nce tag los qab ntawd los qab ntawd los qab ntawd zuj zus xwb, nws yuav tsis zoo li yav tag los na. Vim tias yuav ua rau qee lub teb chaws nws muaj lais dab qhov no siab siab, qee lub teb chaws muaj lais dab qhov no qis. Xws li nyob rau sab Europe thiab sab thaj vib Amelikas yom, lawv saib tsis tshua tau peb sab teb chaws Asia no vim tias lawv tias teb chaws Asia no yog teb chaws uas cov neeg txom nyem coob thiab tseem yog cov teb chaws uas kam las pab tha nas thiab dob pab tha nas yom. Ces nkawd rau sab Europe thiab sab thaj vib Amelikas lawv saib tsis tshua tau, tab sis mas phais lam tom qab na yuav ua rau, phais lam tom qab thaum tus kab mob no tau tag mus na yom, yuav ua rau cov tib neeg haiv neeg Suav los txawv teb chaws coob coob yuav tuaj ua si rau peb lub teb chaws Nplog no coob heev vim tias peb lub teb chaws Nplog no yog ib lub teb chaws uas zoo thiab yog ib lub teb chaws muaj vaj thab nab tham kas thooj thiau tham mas xaj, vaj thab nab tham kas thooj thiau dab paj vaj xaj tham mas xaj tej ntawd ntau ntau thiab npu has khi has xas tham dab tsi no los ntau ntau li. Yog li ntawd nej puas nco tau tias haiv neeg Suav tuaj ua si lub teb chaws no nws coob npaum li cas thiab nej puas nco tau tias ib ob lub vij los yog ib ob lub as thiv tag los no los ib hlis tom qab ntawd peb tau pom haiv neeg Suav thaum tab tom kis tus kab mob no coob coob na yom, muaj ib tug hluas nkauj Suav tuaj sau ntawv tias kuv teb chaws mob corona heev. Yog li ntawd kuj ua rau haiv neeg Nplog tau pom tus nkauj Suav no, yog li tias tus nkauj Suav no hais tias thov puag no na yom, haiv neeg Nplog yog haiv neeg siab dawb siab zoo tshaj plaws li na. Lawv kuj tau muab qhov mus los yog lawv kuj tau nrog tus hluas nkauj ntawd tuav tes los yog tau sib puag sib khawm ua kev sib nkag siab zoo vim tias haiv neeg Nplog no tsis muaj kam lees kiag lwm haiv neeg yom. Yog li ntawd thiab ib qho tseem ceeb tshaj plaws tam sim no peb lub teb chaws Nplog no yog ib lub teb chaws tiv a dab thib peb qhov kas thooj thiau ntau tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no na. Yog li ntawd hnub no kuv tsuas los hais xov xwm xaus li no xwb. Yog li tias leej twg nyiam kuv hais xov xwm thiab no ces ho pab nyem subscribe, nyem like, nyem share rau kuv thiab na. Yog li hnub no peb yuav sib ntsib li no xwb, mam li sib ntsib dua rau lwm daim video. Yog li ntawd nyob zoo.